คนเฮาเนาะ ส่วนมาก ร้อยทั้งล้านเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ เวลาบ่ได้ดังใจ ก็ว่าเป็นทุกข์ ว่าเจ้าของทุกข์จังซั่นจังซี่ เดือดร้อน สิบอกให้ว่า บ่ฮู้ว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ตัวเองเลือกมา สิมาบ่นหาภาษาอะไร จะมาบ่นหาภาษาอะไร ในหลายๆคน เหมือนคนที่ได้ผัว ตัวเองอยากได้เอง แต่ว่าเวลาเขาเฮ็ดบ่ถูกใจ บ่น เอาผัวผิดนะ เอาผัวผิด คิดจนวันตาย เอาเมียผิด คิดจนวันตาย นั่นแหละ จึงบอกว่าบ่นหาภาษาอะไร ในเมื่อตัวเองเลือกเอง เลือกเอง เลือกเอาเองแล้ว นี่ บ่มีผู้ใดคาดคิดเด้แนวนี้ แล้วก็ไปเว้าพื้นผัวพื้นเมีย ไปนินทา เพื่อสิให้คนอื่นเห็นใจตนเอง นี่คือหลายคนที่บ่รู้ในจุดนี้พร้อม ตัวเองเลือกเอง จะบ่นหาภาษาอะไร เหมือนกับสิ่งตัวเองที่แสวงหาอยากได้เอง อยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากได้นา อยากได้ต่างๆสารพัด แล้วบ่ได้ดังใจ มันเฮ็ดผิดใจ นาผิดใจ รถผิดใจ เรื่องราวต่างๆก็เกิดขึ้นผิดใจ ก็สิมักบ่น ว่าตัวเองเป็นทุกข์อย่างนั้น เป็นทุกข์อย่างนี้ ก็เมื่อตัวเองพอใจเอง เลือกเองแล้ว ก็สิทุกข์เฮ็ดหยังกับมัน ในเมื่อตัวเองเลือกเนาะ นี่คือความบ่รู้ของคน ของสัตว์ทั้งหลาย เหมือนกันน่ะ อยากได้รถ ไปซื้อรถมาแล้ว เบิ่งไป ลอกไป ลอกมา แล้วก็จ่มบ่นว่าบ่ถืก อันนั้นบ่ดี อันนี้บ่ดี สารพัดเนาะ จักสิจ่มไปเฮ็ดหยัง ไม่รู้จะบ่นหาภาษาอะไรเนาะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนตัดสินใจเลือกเอาเอง เรื่องผัวก็คือกัน เรื่องเมียคือกัน เรื่องลามเข้าไป เรื่องลูกก็คือกัน หลายอย่างไหลเรื่อยเข้าไป นั่นแหละกลไก กลไกของความคิด ที่ผู้คนมันเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามันบ่ได้ดังใจ คนส่วนมากบ่ได้ดังใจสิโทษผู้อื่นเด้ ร้อยทั้งล้าน เวลาบ่ได้ดังใจ โทษคนอื่นล้วนๆ บ่เคยโทษตัวเอง บ่เคยหาเข้าสู่ก้นบึ้งของความเป็นโทษ ของความทุกข์ของตนเอง ส่วนมากโทษผู้อื่น ผัวก็โทษเมีย เมียก็โทษผัว ลูก ถ้าเป็นพ่อแม่ ลูกก็โทษพ่อโทษแม่ พ่อแม่ก็โทษลูก ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับญาติพี่น้อง โทษญาติพี่น้อง เป็นจั่งซั้น ก็ในเมื่อตัวเองเลือกมาเกิดเอง เลือกมาเกิดเองแล้วสิบ่นหาภาษาอะไร ในเมื่อตัวเองพอใจที่จะมาเกิดเองเนาะ นั่นแหละ สมน้ำหน้า พวกเกิดพวกความบ่รู้ สมน้ำหน้า ในเมื่อสิ่งตัวเองแสวงหาได้แท้ๆ แสวงหาเอง เป็นเอง แต่ก็บ่นเองว่าตัวเองทุกข์ นั่นแหละ คนที่เกิดเพราะรู้กับเกิดเพราะไม่รู้ต่างกัน ทุกข์เขาก็พอใจ เขาก็ยินดี แต่ว่าบ่ได้ทุกข์ แต่เขาก็ไม่บ่น นี่ต่างกันเด้ นี่แหละ หลายๆอย่าง เทียบไหลเข้ามาเฮา หลายคนที่อยากมาอยู่ ณ สถานที่แห่งนี้ แต่ว่ามาแล้วบ่ถูกใจ จำไว้ว่าอย่าบ่น จะบ่นหาภาษาอะไรในเมื่อตัวเองเลือกเองเนาะ เหมือนกัน มันก็มีเรื่องราวต่างๆ คนก็แปลว่าวุ่นวายอยู่แล้ว แต่ว่าตัวเองต่างหากที่วุ่นวายนำคน ตัวเองต่างหากที่วุ่นวายกับคน นั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเฮาบ่นำเข้ามาคิด ความผิดความถูกมันก็เกิดบ่ได้ เหมือนระฆังเวลามันดัง อิหยังละดัง เจ้าของได้ดัง หูมันมีหน้าที่ฟังเสียงซื่อๆ แต่ว่าหนวกหูรำคาญตัวเองเด้ เป็นผู้คิดเข้ามาให้มันรำคาญเอง หนวกหูเอง นะ ทุกอย่างต้องโทษตัวเองเด้อ บ่แม่นไปโทษคนอื่น แต่ว่าส่วนมากร้อยทั้งล้าน โทษคนอื่นเบิด ผัวก็โทษเมีย เมียก็โทษผัว พ่อแม่ก็โทษลูก ลูกก็โทษพ่อแม่ หลายแบบหลายอย่าง ครูก็โทษนักเรียน นักเรียนก็โทษครูเนาะ แต่ว่าบ่เคยหันเข้ามาโทษตัวเองเอาเสียเลย นั่นแหละ จึงบอกว่าตัวเองเป็นคนพอใจเลือกเอง จะบ่นหาภาษาอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเองเลือกมาเกิดเอง เป็นหยังคือบ่ ถ้าบ่อยากทุกข์ก็อย่าเกิดตั๊ว คบกัน หมู่พวกก็เหมือนกัน คบกันไปคบกันมา โกงกันเอง ที่จริงก็คือบ่ได้ดังใจนั่นแหละ ก็หาว่าเขาบ่ดี แล้วไปโทษเขาเฮ็ดหยัง ในเมื่อตัวเองเลือกคบเอง หมู่พวกก็ดีเนาะ สาระเลวเบิดทุกคนละ ไผก็ดี สาระเลว โทษแต่ผู้อื่น แต่ไม่เคยโทษตนเอง นั่นแหละ หา ตั้งแต่เรื่องโทษผู้นั้นโทษผู้นี้ เขาเป็นแบบนั้น เขาเป็นแบบนี้ ก็มึงไปเลือกคบเขาเฮ็ดหยังซั่น ผัวก็คือกัน เมียก็คือกัน ก็ไปเลือกเอาเขาเฮ็ดหยังซั่น ฉะนั้นจงอย่าบ่น เพราะตัวเองพอใจที่จะเลือกเอง จงกอดทุกข์ไว้หั่นแหละ ดีใจกับมันโลดเนาะ ซั่นเถอะ ทุกอย่างเฮาเป็นกับผู้กำหนดเอง ฉันเลือกเอง เราเลือกเอง กำหนดเอง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตนเอง ไผอยากพ้นทุกข์ ก็กลับเข้ามาสู่ลมหายใจตัวเอง กำหนด พยายามห้ามความคิดเจ้าของไว้ อาศัยลมหายใจนี่แหละเป็นเครื่องกุศโลบาย ทุกคนก็มีสิทธิ์ที่เลือกเอง สุขหรือทุกข์เจ้าของก็เป็นผู้ให้ความหมาย หรือให้ความสำคัญมันเองเด้ สุขกับของได้เป็นผู้ให้ความสำคัญ สุขก็คือหยัง ได้ดังใจ พอใจ ดีดา ดีดา สุข แล้วก็ว่าตัวเองเก่งเด้ ถ้าสุข ถ้าได้ดังใจ แต่ว่าถ้าทุกข์ บ่ได้ดังใจ โทษคนอื่นเด้ มักสิว่าตัวเองมีความสามารถเด้ ถ้ามันได้ดังใจเนาะ จั่งซั่นแหละ เบิ่งความสาระเลวในใจของเจ้าของ หรือไผก็ดีนะ สังสารวัฏอันนี้ ความคิดของเจ้าของน่ะ เป็นผู้เลือกมันมาเอง เฮาเกิดผ่านพระพุทธเจ้ามานี่ นับประมาณบ่ได้แล้วเด้ นับบ่ได้แล้ว แต่ว่าเฮาเป็นผู้เลือกเอง เลือกที่จะมาอย่างนี้ เลือกที่จะมาเป็นแบบนี้ ก็ในเมื่อตัวเองเลือกเองแล้ว อย่าโทษใคร บ่นหาภาษาอะไรเด้อ นั่นแหละ พอ